Hay enfermedades poco frecuentes que pueden pasar desapercibidas, pero afectan la vida de quienes las viven y de sus familias. Cansancio extremo, dolor persistente, retraso en el crecimiento, dificultad para caminar o cambios constantes en la salud son señales que no deben ignorarse. En la EPSI Anas Wayuu te invitamos a identificar estos signos y a buscar orientación a tiempo, la cual te permite mejorar la calidad de vida y el manejo de estas enfermedades. Informarse también es una forma de cuidarse. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'ut sünain wainmain tü wanülüü kapüleekalüirua sukuaippa, nnojotkat ayaawatünüin aa'u, ayuuikat atüma na tepichikana otta ayuuisü wapüshi sütüma. Tü wayaawatüin aa'u mapüsale naya, aire kasa nanain, aire ne'iruku otta nnojoishii ayurulaain naya maalü sütüma. A'wanajaasü watta saalii sukuaippa tü tepichikat, müinka nnojorüle weirakaain jümüin, nnojo motüin jaa'in jüpüshua tü kasa ji'rakat nanain. Tü EPSIkat Anas Wayuu jeenajirüin jia jüpüshua jüpüla jüküjainjatüin jaa'u, jüyaawatüinjatüin jaa'u jüpüshua tü kasa nanainkat na tepichikana süpüla anainjatüin nakuaippa suulia watta jaalii wanülüü. Pürütkaapa, püsakirapa jüchiirua. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Aa'inmajünaa'uchii waya natüma na aa'inmajüliikana saa'u anaa.